Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 4. Pau buli. Pau tham kurthut naraan Israel nau rek hin Moses du pursel. Malam 1. Ungta tunva O Israel nau rek, Nei Mukpu nowlam le nownat rek ado purchu inna naanni adu atlo en tidita kring pas naandi. Ungu naan apalen hin Mukpu ngi Mukpu Rinpu dopiik sa paam thu ilut inra paam arau thu ipal san. Malam 2. Hava Nei kpau ren pauna rek tun naanni tpom da theman mata klok thi tloman. Leija naanni Mukpu Rinpu pauna rek arki da adu troi naraan leiji Nei pau kdo kham. Malam 3. Naan amik kat inni Baal Peor thu Mukpu nong thlot ava adu dei dok en. Mleija Peor thungki Baal dil ktroi naan thungki mii rek Mukpu Rinpu ngi du eyo adu dei dok en. Malam 4. Pdainu Mukpu Rinpu hin knet ti krin sa naanna tunni va kring da tik am in pti. Malam 5. Asu en Mukpu Rinpu ngi Nei kihin pau duptrum leiji Nei nowlam le nownat rek ka ado purchu en tidita naanni ado phak raan paam arau athlun in pha thu ado troi raan. Malam 6. Ungu arki da mnong ado thlot raan. Mleija naanni ava athlot inbi mii rek dusut na thungi kdei pinri ksing miilai kurthuk snaandi. Hava nownat mkheng kria kumi khat ti hantok thera. Hava klin lang lang paam pi mii rek ka ksing ungu kdei pinri mii rek tiden ne tide didon le ak theraan. Malam 7. Mleija nen Mukpu Rinpu hin neni rin tak tham rin nak tham cha in mapha thungva ahin knai tek ki kam ungu antalulu kudu Rinpu rek kroi ku kamda. Malam 8. Ungta ku chati ku chati mata talu paam mii ngi naan hin antalu hep dan mrin kinrit nowlam le nownat kroi ku kamda. Malam 9. Naan naanni ado prngeli maran knet ti akyong san naan amik kat inni ado desa in ava arin kum pungthuni ado prngel ma naran atlo dei san naanni anau len ungu ardu te mii rek hin pau mini asam piik inra athe piik in. Malam 10. Naanni Horeb mun thu Mukpu Rinpu angi ari in mapha thu tak heppi Mukpu ngi Nei kihin pau mthe Israel nau rek ka Nei kihin apurtul lam tidita mmaan na Nei kpau na rek arial chlam so. Mleija mmaan ni havat dul ti paam thu mrin khim khai thun Nei mtri don le mnau msun murdu mrte mii rek hin kpurchuk slam ra. Malam 11. Ungta naanni pungpi yol tnel in tinu ari dat in pha thu mlon pum kheng kol klung da ki mei trung da mlon pum kheng nga mei khu ti arjil dok da, kjing nu ngi kjem da. Malam 12. Mei ktrung thu Mukpu ngi ahin ini pau theda, mama pau na rek ka naan adu aryak in pdainu krol kma don le naanni Dukhat le sudei smanti. Malam 13. Ungta ungu paurin na ava ahin thani mma ngi pndang da theda, naan nong tlot ra ava hanto lungphel kni tun kijik da paurin 10i pau ptrum da. Malam 14. Mpha autu Mukpu ngi nei kihin pau ptrum da, nonat rek le nolam rek aprchuk slam dida theda mleija naanni adupak ran paam thu anong tlot ran theda. Khut dosak thla arlim lukbuk pau kham. Malam 15. Au leiji tuk ikursut dei chaan mleija Horeb mun thungi mei ktung thu Mukpu krol arya thin tinu madak adu dei maan leiji khut dosak thla arlim rek ava snu mel, psel mel, kuduzik atum rani sada adaksa adu kchau krema naran tuk ikursut dei chaan. Malam 17. Dulti tun ki sa rek le thla rek kjung kua rek lulu. Malam 18. Dulti tun mpoi kunko rek het dat di thungi ka'am tulva het dati thla arlim rek saman. Malam 19. Ungu naanni kni naanni kin anda mik pakhap da khu hansut in pha thu kol tun ki kni le thla ungu bursi rek ungta kol tun ki dom kheng deida ava sop loda lukbuk rangi plung rel sman kol thangvon mkheng ungu naan Mukpu rinpu ngi mlei pum yesang ngi pthang da ndo thi. Malam 20. Pdainu naanna Mukpu rinpu ngi thir kni thungki Egypt paam thungki mama mii rek ra tunni ki lulu ngi adu tren thupik in. Malam 23. Ava dat kma naan nong prma anong tlot lei ini neija Mukpu ngi plung maptip suk da Jordan kreng kdu arkan manara pau kham da. Naan Mukpu rinpu dopik sa paam arau thu lut da paam kṭha kdu di ranga mrot pik me. Malam 22. Mleija hava paam thu neiji kdio na kdio ma ro me, neiji Jordan kreng kdu arkan ro me. Pdainu naan va vang in ra kṭha paam ava arsang chaan. Malam 23. Naanni Mukpu rinpu paurin na ava prngel man ungu tuk ikursut dei chaan ungu naan Mukpu rinpu do rot ma khut dosak thla arlim rek lubuk man. Malam 24. Mleija naan Mukpu rinpu mei ktung lulu ngi sangtla kloi rinpu. Malam 25. Ungta paam au thu naanni anau len plu da ardu arte in mno kpha thu nol da mtru mpha thung va der snandi mpha au thu naanni khut dosak thla arlim rek lubuk da naan Mukpu rinpu angi kṭha kma nong adotlot atlot inbi naanni mama plung tit nara nong klo kurthuk snandi. Malam 25. Tuni va msaki ra neiji dulti le kol thamnu kthi saka tidita naanni ava klo akurthut inbi Jordan arkanda adupak ran paam au thungki kbai seki kinvei snandi. Roi ksot bong ni ring snimanti pdainu sunda surda dong snandi. Malam 27. Ungta Mukpu ngi klok pam tha apenchau indon le pam thungva mi klom sun dat kthira. Malam 28. Ungta nan akdei kman kriya ma then ksak ma krim kiprim dei ma Rinpu rek pi dida ding lung sada khut dosak pla alim rek sop loman sop lonandi. Malam 29. Pdainu ava thungki nani Rinpu Mukpu Rinpu aplung ril mkheng le arau tla in mkheng tu kutlopi atlam sa inbi pha snandi. Dil thang ngi nani kiak kham phada suk thuk apak inle Mukpu Rinpu hin kinle inti don le mama pau ptroi ro nandi. Malam 31. Mleija nan Mukpu Rinpu plung knei lang lang apa le hin mma ngi paurin nap ndu thik ava kprngil mata klok ma tidit. 32. Arangi Rinpu ngi dultipa mapthan dat ki uthuk nong rek ava nani athlam in ra plung apurdun rim chan chodu chodil va hantalu hep dati nong klinik thuk am ngal mo mata hantalu ngi nong thuk am ngal mo kdingi plung apurdun rim chan. Malam 33. Nani arya intinu arindat in lulu ngi kumi khati mei rung thu Rinpu khat kpau kriya mi ka'am ngal mo. Malam 34. Mata Egypt paam thu Mukpu Rinpu nong thlot ami kat ini adudi in heppi nong thloda prsin nada titin na rek le tnga na rek nong rek thloda mkhut rutan khingda tichit krvei nong thloda ral duda ke yau mdak sa tumra klok paampi khat klau chudok ku Rinpu ka'am da. Malam 35. Mukpu Rinpu mama hei hinni ku khat le amme tidit nani adu diran. Malam 36. Nani kol tun ki krol adu aryak in ava adu tersak ran adu tersak naan ungu dultipaam thu klin lang lang mei trung dei inti ungu mei trung thungki pauna rek adu aryak in. Malam 37. Ungta mma ngi apalen vonsat loda dil thang ngi kurvang ra murdum surul rek mudok sol lei mma khut rutan le mma dothlop piik ki Egypt paam thungki adu tetren thu piik in. Malam 38. Naan dusuki naan hinva knem mruk tang klok paam pi mii rek rei chi tida tuniva mma paam inna paam alrou naan hin ado tpiik sa in. Malam 39. Au leiji tuniva hava lamchi adei in ungu aplung ril thuni apchip chaan tidita Mukpu prthang singi kol tun le ril tla singi dulti ril thak am Rinpu mma han hin ni mursan khat le am ne. Malam 40. Ava leiji tuni ni thu naan dode ranga mma pauren rek le nonat rek ni aduk tum piik in ava ktrade ki Arki inra kaptroi san tidita naan le kurvang ra anau le ni rinkum so tik pal sa ungu naan hin Mukpu rinpu dopiik sa paam thu truk nai ma kpal sa ikurthuk in. Jordan knithu nak tongki kial khupi rek. Malam 41. Au dili Moses ti Jordan knithu nak tong thamun kdum thu kial khupi rek kdum thida. Malam 42. Tidita kermak doki mii ke yau yal sak nara muven tung hin kermak doki yai lada mii ke yau hal hal sida mata kusnum mangi to ma pdainu kermak doki yai lada mii ke yau dok mii rek sen kerthle sak nara mleija kial khupi thungi kring kpas ra. Malam 43. Ruben sati mii rek tumva kubok lai yi chungkham paam mdo dit Bezer mun thu ka'am ra. Gad sati mii rek tumva Gilead thungki Ramot mun ava thungra. Manasse sati mii rek mtrim tumva Basan thungki Golan mun ava thungra. Mukpu dopiik nowlam do arsu. Malam 44. Israel nau rek hin Moses dopiik nowlam ava hava. Malam 43. Ava thungki rinpau min rek ka nowlam rek le nonat rek Moses ti Egypt paam thungki Israel nau rek msun trim pha thu mhin inni hanta theda. Malam 46. Moses le Israel nau rek ka Egypt paam thungki kunsun in pha thu Hesbon thu ka'am Amori mii rek ki krung Sihon hin ral duda mapchan dilini Bet Peor thungki Bet Peor bung kurdungi Jordan ral pha ki phai thu Moses ti mii rek hin mdo the pauna rek ka hava. Malam 47. Ungta knithu na Jordan ral pha ngi ka'am ku krung rek kni Amori mii rek krung le Basan krung Og paam ava mmaanni louda arsang slamda. Malam 48. Arnon phai siir ki Aroer thungki ngi lam kla ngi Sirion bungpi Hermon tidit thlung dek, Jordan kni thuna ktong ki Arabah paam mkheng, Arabah truwn thlung dek ungu Pisgah lun yol yam konna thlung dek ki lou slamda. Bali mabang tunni ki Nowlam Knowl maa 4 tprcham ina kdua, Kchiir Laaika tprcham karyaa sa khim kheng paan kuni sutan aju pisan sa Jisu